L'èstofe, du tissu. I li faut di l'èstofe. Il lui faut du tissu. In twèt, un toit. Il èst monté dissus l' twèt. Il est monté sur le toit. In bègnon, un tombereau. In bègnon d' puria, un tombereau de purin. In tonia, un tonneau. Il a vûdî in tonia d'eûwe. Il a vidé un tonneau d'eau. In ton'lî, un tonnelier. Èl ton'lî èst scran. Le tonnelier est fatigué. Ène tourpène, une toupie. Èl fîye djoûwe avou s' tourpène. La fille joue avec sa toupie. Du tourmint, du tourment. I s' fét du tourmint avou lèy. Il se fait du tourment avec elle. In solèy, un tournesol. Il a planté dès solèys. Il a planté des tournesols. In tourneû, un tourneur. I boute come in tourneû. Il travaille comme un tourneur. In tournavis', un tournevis. I m' faut in tournavis' pou lès vis'. Il me faut un tournevis pour les vis.